Jo, massakkut hotelimi soorlu qangaattua. Hansi eqqaani kammalaatigalugu anerujoq. Unitsinniippoq. Anerujoq, planeqanngorujoq. Aperippat sumukassagut, aperineq naluara. Sumut neriartorniarpugut. Sutorusukkavut aperinangaluunniit. Turistiorsuaq. Taava nalullugu sumukassanersoq. Aperitikkumaarpit sumiippit? Taava kisimiillaaniuma. Sumiinnersoq nalusaq. Jo, massakkut Sunsetimiippugut. Kiisami Louis siunaapik. Sunset Club. Louis, sunama? Grilled chicken bacon menu. Nice. Kiisami naapikkatta. Nujuarnermut. Aatsaat ussilerpakka. Aatsaat tamaaniippoq aamma Louis. Daterujussuugut. Sutornissara. Sumut qanoq arsimagit. Naa, nerisassat qanoq ippat? Pomfritiinnaq neriga. Iussuam. Ekstra dersuineq. Nej. Killormut sammiusartut. Meanwhile. Eli, ilissi neriniartarfimmi nerigaangassi sodavand gratis refilli qasseriarlugu refillertarpisi? Pingasoriarlunga immerpara. Sisamassaaleqaara. Ei, uanga tappassaana, uanga, Louis. Soorunami Pepsi Max. Jo, sinissaq kimallerpaa massakkut filmiliarlugu GX-imi. Anartarfimmi missaa? Ja, tassa kimillimallartoq. Piaarsorujoq. Signe, T-shirt. Taasipparujoq. Ippa summiusimanerit maannakkut. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Yes. Kamannajoq, kamanniarsaarujoq. Action. Cut. Yeah. No, taanna ajunngin. Piareerpat. Yeah, yeah. Yes, perfect. Jo, massakkut filmiliortarfimmi aqqusaaq. Wow. Studio Isa. Takornariarujoq. Filmiliortarfimmi. Ingasak. Filmiliorneq soqutigillugu assiliineq tamaat isilaaq. Takornariaq. Atortorparujorujoq. Wow. Petorikuis. Kia ingasak. Filmiliornermut atortukujussuarsi. Ataatsimiittarfeeringut. Ei, ullumikkut marlunngorneq, aqagu ullaakkut aallartissaanga. Taava Torti tikeriasaarsimagami isertorluni. Tutsiuteriasaarluta maanilluni, taava upperinagu sivisoorujussuuvoq, uppermut sinaviler. Taava massakkut daterujoq. Yeah. Kiisami sivisuumik takunikuunata, takoqqi. Massakkut nasiffimmukarujoq, Tortilu. Neqqammerluta Esmeraldaminngaanniit. Sitortiutaqqorujoruan lerpuimmaqa. Kiisam. Taqqikatal. Nasiffimmunnguusuminneq. Ingerlarujoq. Ilisimatitseqqaarani tikittartukujussuaq. Suminnerpugut. Kisianni nalunngiinnarpara Hans Egede statueunit. Attaannguaq alimernajoqtuinnaat aatsaat. Taava attaannguaq ingammik nerigatta, nereqatigiikkatta. Qaalernerpaaq café toqqorfimmi taamaattoq eftertugut. Allamik oqassanut taava qaaleqaaq. Maat imernajoq eftat. Jo. Massakkut hiistinukalerpunga. Nerullunga hiistersinnaassallunga. Hiisterniaatariartulerpunga. Tarsiutaqqiinnarpakka hiisteriarniarlunga. Nerullunga hiisterniarlunga imannak. Kuerisaassama hiisterumaarpunga. Filmiliorniaatariumaarpunga nerullunga. Jo, massakkut hiistinneq pivugut. Tadam. Aperivugut hiistertuarsinnaanersoq. Taava bookingeqqaartaramigooq Facebookikkut imaluunniit internettikkut taava. Aqagu aallalerama, qanippallaarluni ajornarluni. Taava aqagu aallalinngitsunik misiliisinaalerlunga, taava ajornartorujuusarama. Taava hiistinngitsuinnarpunga, kisianni attoqqusaanngillanngooq, taava attorsinnaanngikkallarput. Silataanaaninngu isiginnaarsinnaagun kia. Kisianni ingasalaarsi. Hiistingajau. Maanngaanniit takorluunngilara, sumukarniarpugut. Aasuki. Arlaanneeriartuinnariassaanga. Hiistinninngaanniit massakkut kaffi tammukkaarta. Kua. Kua kaatuuppaa nalinginnaasumik taava Torti. Bottatik. Bottatik. Bot. Bye. Much, much, much later. Formit torsudam. Oh, så uspitsalia. Oh shit, bro. Isumortum pujoraluarpoq immaqa kisili. What the fuck? Oh no, oh no, oh no, oh no. Damn. Aamma isikkiviga. Nualianassuutarpoq. Ullut kingulleq, tamaaniinni ullut kingulleq. Pitsaliannguakasiga. Ei, Nuumminngaanniit aallassuunga aqagu ullaakkut arfineq-marlunut mittarfimmiissuunga. Ullaaralaaralaakkut ullaassakkunnguakkut arfineq. Ilumoortumik naa qanoq makinniarnerpunga kiisami. Nuummiinneq ajunngilaq, nuannertorujuuvoq, ingasappoq. Suut tamaasa angumeriniarsarigaluarpakka soorunami, suut tamaasa angumerinngitsoorpakka. Tammartajaarlunga, tammartajaaqattaaginnavillunga, arlaannik sumiinniutikka, sumiippugut. Maanna neriartoqatigiikkutta arlaannik neriartoqateqaruma. Sumut neriartussuugut aperinnga naluakkai. Ilumoortumik. So, sumukassuugut? Naluakka, illit sumunnaappit? Taamaassuarlunga, ilumoortumik takornariarsuarlunga tamaaniikkama. Aqqutissakkaluunniit nalullunga, niuneqaraangama sumiippugut. Ilulissani unnuissuunga aqagu, Ilulissani filmiliorniartarassuunga arlaannik susaqassaguma. Nuummiinneq ingasak, naatsumik taama oqaraanni. Ila kaallariartorumaliun. Artorsarnerpaat. Zombietut makik. Luksus. Naluara qanoq makinnerlunga. Flemmingia qanoq makippit? Kangerlussuarmut aqqusaassuunga 10 minutsit Kangerlussuarmiinnarlunga. Ilulissanut ingerlaqqik. Qanoq makissimanera? Tamaani morgen. Aqqutaani kunaat. Kangerlussuarmut massakkut ingerlalluta. Ilulissanut ingerlaqqissuunga 10 minutsit taangiuppat Kangerlussuarmiilaariarta. Kiisami. Oi, usiama. Hello. Hello. Sumut? Aallartuma. Sumut aallerpit? Naa. Ilulissanut. Hello. Hello, Lina. Ikiartuleriasaaq. Joo, Kangerlussuarmut tikikkallaaq. Aqqutaa nuannarnarsuaq. Aqqutaani sininnginnama. Taava. Ingalam tuinnaq. Atsinililivilluat. Tung. Mittorsuul. Nå, så sådan, det er sådan, jeg vil klare. Sulullaakkorsiunngeriarama. Taakkorsiuppallak. Anne-Marie, sanini, sanian pluria, ummoquja. Taama intinga. Atta malugilersam ammuinisi. Sunap taammi kitigisung. Qiviarlualeriallaksammuga. Aperikajaarpam. Tassa taama angissuseqavippit? Naamilu taama kitigaat. Ilumi, muqi. Mikinaarlugu naatsorsuutini. Suna tappaartoq. Yeah. Mikkutta pattaatissavarput. Anne-Marielu pilersaarutaavoq. Kisimi ersaattaatikujullugu. Uanga misissuigaluarama. Ee. Kisimiikujulluta. Ee, tassa. Tradition taanna toqulerami. Takussaajunnaarami ila pattaattarneq. Ee, tassa. Taamani pattaattuaannatik tikittoqarneq tamaasa. Ee, Ilulissanaappugut. Taamaallaat oqaqqaartarsuaq antimmisarnipi. Tikinnermik pattaattarnikuummata tassa pattaakkaluartoq kissakkaluartoq. Kisikussamik pattaat. Massakkut pisut takkutaqqiuvoq. Klarli tikikkama quleqqaanni tikippugut. Taama massakkut tallimanngulli. Taakaaliina. Alai. Ei. Ilua. Soraluaqarsimavoq. Busserujoq. Bussinik isinnguuteriasaartugut. Inoqinngillat. Godmorgen. Mittarfimmiippunga Ilulissani. Iteqqaamminermut una qulaluanaallaq. Massakkut arfineq-pingasunngorpoq. Iteqqaamminerpaallu tulleri artorsaagu ajorpoq umaqqatuk. Ilulissaninngaanniit Qeqertarsuarmut toqqaannaq. Aqqutaa nuannertorujuuvoq, misigisarpassuallillu. Filmiliaritinneq, taama piareernera. Joo, massakkut kiisamaallalu. Ikiartoqqusaavugut. Piareer. Ikiartoqqiliu. Qeqertarsuarmut. Pana. Kiisami. Ilaaffissarput taaka. Ingasalaars. Godmorgen. Ikiartorujoq. Nalullugu sorlermi ikissaneq. Una. Malinga. God damn. Unaanerpoq ilaaffissarput malunnginngaanneq. Asuluunniit inoqannginnermi. Inuit marluinnaalerluta attartussat. Maana. Joo, Qeqertarsuarmut tikikkama, kiisami angerlamut apuuttuma. Angerlamut apuuttuma. Qeqertarsuanillu Nuummi kiassiulaarnikuulluni. Taamaattumik tikilluni apuut issi. Qeqertarsuarmut pil imaattoq. Issaa issi nilleq. Ali kissattugut. Naattaan kissattoq. Oh my god. Nuummut peqqaarama. Imaallunga. Nuummioqiussaq. Saakkiai uahutiinnaalla. Tiisiortiinnaallu ilua. Saakkiai. Taava Nuummioqiullu. Taava Maaptigilallaam killor. Qeqertarsuarmi pisuaqqiusu. Yes, sen vilortama naavoq. Nuummukaariasaarmat filmiarinngortugut taama samaarisaaginnarpoq. Ret on nice. Yes, hengniasi. Tulliani takussuugut.